Ibagasen kepercayaen bai Tuhan Jesus Kristus, kugamparken mo batu en gabe dengan, ibagasen gelar Bapa, Anak, dekket Tendi Perbadia. Nai menemuken merian isen kepercayaen senteng merkebiaren midah Jahoba dekket kelleng ate. Lako bekkas persodipen simbadia mo en. Lako menenggoi dekket memoji gerar Tuhan Jesus Kristus, singgelluh janah simengerajai, rebbak dekket Bapa i, dekket Tendi Perbadia, soh mi amman sumendah. Amen. Ibagasen gelar ni Debata Bapa, Anak, dekket Tendi Perbadia, kami guru kuria GKPPD Natam pesakatken meletakken batu perjolo en gabe pondasi gereja GKPPD Natam, asa sada-sada kata, sada orjok mo kita karinana, sendi kuria dekket pengendang kuria. Lias ate. Tambah si mene ban betul lagi. Lanjut terus sudah. Bacaken, tahi ke. Ketua pembangun kuria GKPPD Natam Jehe. Iduti nola nahan partuanta ketua umum pembangunen kurianta, partuanta i Sidikalang nai. Ini di tukang kamera. Cuma terus gua dapet buat juga. Tetap ketuk gitu. Baru lanjut iduti nola nahan imo sekretaris pembangunen i kurianta. Sekretaris pembangunen kuria. Ya, sedih ke mahal, aku bilang. Jelma bah, belen. Baru iduti nola nahan bendahara pembangunen kuria. Baru iduti nola nan imo kan utusen resort nai. Imo partuanta Tua en Bancin. Mbue bengke. Ngalang-ngalangen i ke, mbue pundasi. Iangkar nola. Weh, iangkar ke nola nan. Baru iduti nola nan kan kuria pagaran. Saya sinada. Saya tidak mewakili kan kuria Manuel. Ini dulu, Ren, Ren. Roh na mo. Baru kessa en iduti nola mo mi situa-tua kuria. Ulang ala ke tongon mundur, bukan ikut sini. Ya, hei mo Tuhan, kubaken kami. Lako batu sendi mahan sibangun nami, bekkas nami lako mersembah taba kono. Pesada pemikiren nami karina kami sendi ni kuriamu. Dekket dengan pengendang, asa terlaksana ibagas merandal, ale Tuhan. Dia si Mindai, kau iduti, babo. Baru iduti nola mo en, imo akan partua bale nai. Utusenna, terus sambung terus. Perpodi sukut talun. Baru kessa sidung en i iduti imo utusen partua ibagas. Ulang kongkit ngo, Pak. Ulang kongkit ngo, Pak. Kuro ulang preso. Ini gelung-gelung. Nengeni. Oh, dah bawa ibu. Tes tutui itu kok. Udah kok sembah. Ini sini. Baru kessa sidung en i, iduti nola mo utusen majelis kan kurianta nai si 16 kalak. Sada mo utusen partua nami. Baru kessa sidung en i utusen imo narap simatah daging nai. Charlie, Charlie, Charlie. Tukar no apa? Mereka kontak lagi. Togong. Togong ke kamera ini. Lo kamera, lo video nanti. Iya, iya. Begitu. Baru kessa sidung en i tahu akan Pak Nang simatah daging. Aku nolong tak harap simatah daging. Lamingo, Lamingo. Dedor ke datar. Dodor ke dodor. Masalah minggu. Mengorengken simin i sambi. Mo, antar ko. Baing ma batu ketek i ma, baing siminna. Mo, mo. Lamparken batuna, baing siminna da. Baing bau simin i. Mo, si mo sambi ke mo. Mo, tambah siminna. Baing siminna. Ulang kulang-alangen nola. Bagi mercurup. Ora kan mo. Kessa sidung en i iduti nola mo partua nami sukut ni talun. Ya. Late mo ya. Tambahi da. Tambahi bumbu ya. Bumbu i ba. Orang geser ni da. Weh, batu persoki ni. Aku neng coba ni. Tartan ni mo. Sambung mo ia, ia. Kessa sidung en i iduti nola mo partua nami ketua Sulang Silima i kuta. Ia perte tukang kin ngo ada pula. Udah konon keni. Barang dua lagi batu, barang tellu ni. Baru kessa sidung en i iduti nola mo, imo narap partua nami pemerintah setempat. Roni, Roni, Roni. Iya, iya. Bagi more ke sih sa. Baik coba. Masalah bikin tambah mau Rut, mai ba bosa mencari dia, perkelangen batu i. Kune pe orang. Itu sebelah lain. Mau mau. Iya. Orang geser ne kal tu. Hot mo selama-lamana berdiri gereja i. Kai geser ni ngerem pental lot ni. Jadi imo mendahi kene partua nami pendeta resort, na anggota bilon i tengah-tengah kurianta nai, na mergelar peletaken batu jolo i tengah kurianta nai. Sakat mo mendahi kene partua nami pendeta resort. Ate partua nami, bagendari sada mo ukurta mersodip. Tuhan, idah